Siempre ay consejo ya jtatik ta banti sk'op te Kajwaltike. Chikan banti ayex, yak awa'iyik a transmisión ini o yak awilik. Te mejor libro te kiloj jo'on ta banti balumilal, ja' te sk'op Diose. Como tey ya jtatik a te consejoetik, te ya ya'botik smuk'ul ko'tantik stukel. Ay bayel yantik xan libroetik, hermanos y amigos, te yak awilik, te jayeb ach'ix keremetik, te ya xu' awilik te libroetike. Yilel te libroe, te libroetike ya me yak' te ya xbijubat xan, yak ataj xan abijil. Spisil mach'a ya yil te libroe, ya sta bayel sbijil yu'un. Bayel bin ya sna' yalel, bayel bin ya yalbat como yiloj bayal libroetik. Te mayuk bi yiloje, mayuk bi sna' yalel como mayuk bi ochem ta sjol. Ja'nax puro ixta k'op ya yal, mayuk stuk te bin ya stut yalel, xk'opoj ta público, mayuk mero contenido, mayuk bi mero yalbot ka'ytik yu'un como mayuk bi yiloj ta lek. Pero te mejor libro te kiloj te jo'one, ja' te sk'op Dios, te Biblia. Ma ba ya k'exawon ta yalel como jich ay. Ya bal ana', hermanos, amigos, te bayel te mach'a ay sbijilik te ja' sbiil te pensadores, te Platón, te Aristóteles, te Sócrates, te Confucio, te Marx, te Hegel, yantik xan te filósofoetik, Federico Nietzsche, por ejemplo. Yantik xan te escritores. Pero siempre ya yalik te smelelile, mayuk te smelelile, xchi, ja' relativo, xchi, ja' abi te chikan bi yilel kawil te ja'ate. Te jun vaso te olil aye, ya xu' kawal, casi nojel o casi jochol, ma smelelil, xchi te mach'a te ay snopojibal yu'unike, k'alal awil te jun vaso te olil aye, ay mach'a yal, te ma nojel, ay mach'a yal, te ma jochol, xchiik. Mayuk acuerdo, mayuk smelelil, xchi te filósofoetike. Pero tal stukel te Jesucristo, yal te Jesucristo, jo'on te smelelilone, jo'on te beone, jo'on te kuxlejalone. K'alal la jkil mene, ni jun xan personaje, ni jun autor, ni jun escritor ya yal te jo'on te smelelilone, te xchie, mayuk jich ya yal te autor, te escritor, ni ja'uk te filósofo ya yal te jo'on te smelelilone, jo'on te kuxlejalone, mayuk mach'a ya yal. Únicamente kata ta banti sk'op Dios, ta banti Biblia. Ja' yu'un li' ayi ay chaneb consejo te bit'il te ay sbuts' awo'tan li' ta balumilali. Ta banti 1 Tesalonicenses 5:16, ya yal te ya te número, 1 Tesalonicenses 5:16, estad siempre gozosos. Ja' primer recomendación. Pisil ora uk me ay sbuts' awo'tanik. Tojol nax te ilimba, te pleito, chikan binti ay. Mayuk bi xlok' ku'untik a, hermanos, amigos. Ja' consejo número 1, pisil me ora ay sbuts' awo'tanik. Chikan bi yilel te akuxlejalike, hermanos, amigos. Bi yu'un te ay sbuts' ko'tantike, ay awa'iy ini. Teme ay problema ta atojole, teme ya xchapaj te problemae, ma xamel awo'tan. Teme ma xchapajix te problemae, tojol xanix kamel awo'tan, melel ma nanix xchapajix a. Teme ay a te chamele, teme ya xch'ab te chamele, ma xamel awo'tan. Teme ma xch'abixe, tojol xanix kamel awo'tan, melel ma nanix xch'abix a. Estad siempre con gozosos. Contento x-ayinat, hermanos y amigos. Bayal to te bin ma k'oem ta atojol, pero ya to xk'ot ta atojol te bendición te ma to ataoje. K'alal ayon ta preparatoria, hermanos y amigos, k'alal ayon ta preparatoria, ay 17 ka'bilal o 17 años ka'bilal, mayuk jtu ya ka'iy. Ma xtuunon ya ka'iy. Mayuk jtak'in, ayon ta estudio. Ay wi'nal ta jch'ujt, ma nojel jch'ujt, ma ba jta jtak'in, ayon ta nopjun. Nojel ta waj ba te jsite, barro ta español. Bistuk a ayinon a ini, ma'yuk jtul ya ka'iy, ma xtuunon ya ka'iy, ma'yuk jtuk ya ka'iy, xchion ta yalel. Pero ay to ma ti bin nak'al yu'un te Dios, ay to bin sk'ejoj te Diose, ma to ya'beyojone. Jich te ja'ate, te ach'ix kerematoe, ay to bin ma ataoj te ya ataj bael ta patil, te Dios ya ya'bat ta patil, ma xamel awo'tan. Ay sbuts' awo'tan, ja' mero consejo número 1, está siempre gozosos. Estén contentos donde están. No estén desesperados, ma xamel awo'tanik, hermanos y amigos. Te consejo número 2, orad sin cesar. Ta banti 1 Tesalonicenses 5:17. Orad sin cesar. K'oponaik Dios spisil ora. K'opona Kajwaltik chikan banti ayat. Teme contento ayate, k'opona Kajwaltik. Teme bayel sbuts' awo'tan, k'opona Kajwaltik. Y teme ayat ta mel-o'tan, k'opona Kajwaltik. Teme ay bendición ta atojol, k'opona Kajwaltik. Teme ma'yuk awe'el, k'opona Kajwaltik. Teme bayel awe'el, k'opona Kajwaltik. Teme ma'yukat ta chamel, k'opona Kajwaltik. Teme ayat ta chamel, k'opona Kajwaltik. Teme bayel awamigo, k'opona Kajwaltik. Teme ma'yuk awamigo, k'opona Kajwaltik. Teme lek ya yilat te ants winiketike, k'opona Kajwaltik. Teme ma lek ya yilat te ants winiketike, k'opona Kajwaltik. Orad sin cesar. K'opona Dios spisil ora. Parece que te Kajwaltike jich ya yalbe, orad sin cesar, k'oponaik Dios spisil ora ta banti ayex, ta banti anaik, hermanos y amigos. Jich me yak ata te smuk'ul awo'tanike, ya me yak ata te yip awo'tanike. Ay ya yal te ants winike, ya spasbe quejar o ya yalik, ma'yuk mach'a sk'oponbon Dios, ma'yuk mach'a yilon, ni ja'uk te anciano mach'a ta yilon. Ma sk'opon Kajwaltik, pe bien, ma ak'opon Dios ja'at. Ya yal te sk'op Diose, ik'a tal te ancianoe, ta banti templo, ak'a sk'oponbat Dios. Jich ay, pero teme ay ma jichuke, tiene que ak'opon Dios ja'at nix atukel, sok afamilia. Orad sin cesar. Consejo número 3. Jalbeya wokolyal Dios yu'un spisil bin ya xk'ot ta atojol. Dad gracias a Dios en todo, porque esta es la voluntad de Dios para con vosotros en Cristo Jesús. Chikan bin ay ta atojol, jalbeya wokolyal Dios yu'un te bin ay ta atojole. Dios ya sna' stukel te bistuk o bi scuentail te ta k'oel ta pasel ta atojol, te bin ta k'oel ta pasel ta atojole, aunque ma xana'be scuentail. Hay veces te bin lek ya kiltik te jo'otike, te bin lek ya kiltik te jo'otike, ma lek ya yil Kajwaltik, y te bin mero lek awil ja'ate, ja' ma lek ya yil Dios. Y te k'axel ma lek awil te ja'ate, hay veces ja' me lek yu'un Dios, ay plan yu'un stukel te Diose. Jalbeya wokolyal Dios yu'un spisil bin ya xk'ot ta pasel ta atojol. Ay jun vuelta la spas te hermano winik. Ay historia, ya kalbat te historia ini porque ya sk'an ya xk'ot ta awo'tan ta lek. Ja' te winike ay snich'an ach'ix. Junax ach'ix snich'an te winike. Pero te ach'ixe bajt ta estudio ta afuera. Y la spas sba embarazar teya. Y ch'ayot jilel yu'un te winike, maba nujpun sok te winike. Ja' yu'un la yal te hermanoe, ta sk'oponon la yalbonon, pero ma toj xan xkuxulon, xchi. Ma lekil padreukon, ma lekil tatilukon, ma la jna' yak'el consejo, xchi te tatil, xchi te hermanoe. Ya xlok'on ta templo. Te ach'ix ku'une la sta yal y ma chikan banti stat te yale. Ta ok'el, pero te yalel site. Maba lek awa'iy hermano, la jkut. Ma lek ja' ka'iy, ma jmulan ta una vez. Aún me in hermanos, hay veces plan me yu'un Kajwaltik, a'iya awa'iy bin yakon ta yalel. Jich k'ot ta pasel ta stiempoil te ajwalil David. Ja' te ajwalil David la smulan jun ants te ja' sbiil Betsabé. K'axel ma lek bin la spas te ajwalil David, jich ya kal nop ta joltik. Pero a'iya awa'iy bin xk'ot, a'iya me awa'iy te historia ini, teme yakat ta ya'iyele, por favor, a'iya me awa'iy historia ini hasta slajibal, porque teme ak ma me xk'ot ta awo'tan. A'iya awa'iy. Ja' te Davide bajt ta guerra te soldadoetik yu'un stukele, pero te David jil ta banti palacio yu'un. Y namal la yil jun ants te ja' sbiil Betsabé te antse. Ja' yu'un como ajwalil la smulan te antse, la yik' talel ta sna y way sok te Betsabé y la spas ba embarazar te Betsabé. Pero bi ya jkutix a, xchi te David, ja' ma lek ya jmuk te bin ma lek la jpase, xchi. Ja' yu'un la yal banti smamalal te Betsabé, baem ta guerra como soldado te smamalal te Betsabé, ja' sbiil Urías. Ja' yu'un te David yal, ik'bon tal te Urías, taluk sujtuk tal ta sna. Yu'un ya xway sok te yiname, yu'un ja' jich yal te ants winik te ja' me snich'an te Urías te yik'oj te yiname. K'an smak te mulile, k'an skom, k'an manchuk yak' ta ilel. Tal te Uríase, bin a ajwalil, xchi, baan ta ana, ba wayan sok awinam. Te Urías ma la sk'an. Ma la sk'an ba te Urías. Wayal ta spat sna te Uríase. Pero bin ka pas Urías? Ma'uk, bit'il xboon ta wayel sok kinam te jo'one, si te soldadoetik ku'une ay ta guerra, jo'on wayalon sok kinam, ma jichuk, ma lekuk, xchi te soldado te Uríase. Bi ya jkutikix a, xchi te ajwalil David, ja' lek, a'be yuch' trago. Yakubtesik te Urías, ni ja'uk bajt ta wayel sok yinam a te Uríase, wayal ta banti banqueta, ma och ta wayel sok yinam te Uríase. Ja' yu'un bin la spas te ajwalil David, yakon ta spasel parafrasear. La sts'ibabey jun carta te scapitán te soldado Urías. Yal tey a, ja' teme tal te jkontratike, ijkitayik stukel te Uríase, yu'un jich me ya xcham tey a. Ja'nix la yich' bal te carta te Uríase, la ya'bey te scapitán yu'une, yil te cartae. Teme tal te jkontratike jiluk stukel te Uríase, yu'un tey ya xlaj a. Tal te skontro te israeletike, la yijkitayik stukel te pobre Urías. Yak ta guerra stukel te Urías k'un a, laj ta milel te Urías, k'axem ma lek te bin la spas te ajwalil David. Una vez, k'axem k'exlaltik sba, ma lekuk, k'ax chopol yo'tan, bay bin ya xju' kaltik tey a mine. Pero ma ba ja'uk smama Betsabé te Salomone. Y ta línea yu'un Salomón tey chiknaj tal a te Jesús. Ja' te bin k'axel ma lek ya kiltik te jo'otike. Hay veces plan yu'un Dios stukel, ja' yu'un mayuk bi xawal. No juzgues, ma xawal, ila awil bin ma lek, ch'aban, koma aba. Ma xana' bit'il ay stukel te plan yu'un te Kajwaltike. Aunque k'axem ma lek awa'iy te bin k'oel ta pasel ta atojol, Dios a sna'be yu'un, ja' yu'un jalbeya wokol yal Dios yu'un spisil bin yak ta k'oel ta pasel ta atojol, aunque ma xana'be skuentail. Te Diose ay plan yu'un stukel, ¿ay bal te bin ma stsakoj stukel ta sk'ab te Kajwaltike? Spisil te bin ya xk'ot ta pasel, ja'nix plan yu'un te Kajwaltike. Ja' i chamel ini jul ta banti jtojoltik. Ja' plan yu'un Dios, wokol yal Dios yu'un te bin ta k'oel ta pasel, aunque ma jna'be skuentail, pero wokol yal Dios yu'un te bin ta k'oel ta pasel, hermanos y amigos. Alégrense, contentos ayinex. Spisil te bin ta k'oel ta pasel, k'axem ma lek te chamel, ja' te virus ya xchamotik, tranquilo. Ay plan yu'un stukel te Kajwaltike. Ja' stsakoj te ek'etik, te uetik, te planetas, te mar te ya stij sba ka wilike. Ja' spasoj plan yu'un te Diose. Te mar ay límite, ay sti'il te mare, ma xju' ya xlok' talel, aunque ya xtal te yik' te mare, ta bul ya xtal, ts'in a ya xjul ta lajel ta sti'il te mare, ma ba ya xnajtij bael. Ay medida, ay plan yu'un Dios ta spisil. Spisil ay ta sk'ab stukel te Kajwaltike. Ja' yu'un ya yal: Dad gracias en todo. Jalbeya wokol yal Dios yu'un spisil bin ya xk'ot ta pasel ta atojol, aunque ma ka na'be skuentail, hermanos y amigos. Y te xchanebal consejo, consejo número 4, te ya xlaj ko'tantik a, hermanos, amigos. Te xchanebal consejo ja' ini: examinadlo todo y retened lo bueno. Nopa awa'iy spisil te bin ya xtal ta atojole, pasa examinar, pasa analizar, nopa te bin ya xtal ta atojole, melel bal, ma ba meleluk. Hay veces te ach'ix keremetike ma'yuk mero sp'ijilike yilel, ora ya xch'unik te bin xk'ot ta pasele. Ora nax ya xch'unik te lo'loyele, te tsalele. Ma yanix jnop, yanix jna' bit'il ay me kuxlejale. Uch'a trago. Bit'il ya kuch' trago si bayel mach'a jawal ta calle yu'un. Si kiloj ta banti calletik, jawal te jyakubeletike, ya xchuxtej sbaik ta banti calle, k'exlaltik sbaik, bit'il xbajt kots jba tey a. Ma ba ya kil. Ya jpas examinar, ya jpas analizar, ay jp'ijil. Tuuna droga. Bit'il ya jtuun droga si jna'oj bit'il ay te xlaj te mach'a ay drogaetike. Ma ya xchamik yu'un che. Spisil bin ya xk'ot ta pasel, ka pas analizar, ka pas estudiar primero bit'il ta bael. Melel bal te bin ta jalele, ma ba meleluk. Ya sk'an ay jp'ijiltik, hermanos y amigos. Examinadlo todo, ja' nax xatsak te bin leke. Hasta te bin yakon ta yalel a in k'ajk'al ini, te bin yakon ta yalel ta atojolike, nopa awa'iy melel bal te bin yakon ta yalele, porque sk'op Dios te bin yakon ta yalel te jo'one. Ja' te jk'ope ma ba vale, sino que ja' vale stukel te sk'op te Kajwaltike. Ja' yu'un ja' xatsakik te bin leke, examínalo todo. Hay veces te ach'ix keremetik ora xan ya xch'un te bin ya xjalbote. Xjalbot te ach'ixetike, ya me jkotsbat te ue, te voy a bajar la luna y las estrellas. Sí, sí, xchi laj ta ora. Bit'il ya xkotsbat te u yu'un te jun pobre kerem te ni sbicicleta, ma'yuk sbicicleta. Pobre gente. Ma ya spas analizar, ya spas reflexionar smelelil bal, ma meleluk, porque te sufrimiento, hermanos, amigos, ay awa'iyik ini, te xk'ax jwokoltike skaj te ma jpastik analizar, ban jch'ik jbatik ochel ta ora nax. Konik ta makbe, konik ta ch'abi, jichuk abi, tey a te ka, bin ka lej tey a. Ay jun análisis, ya jpastik pensar, ya jnoptik te bin ta k'oel ta pasel, lek bal o ma ba lekuk, te ma lekuke ma xapas. Yu'un jich me a'tej contento te akuxlejale, hermanos y amigos. Puedes seguir escuchando más reflexiones en Facebook, Sami Chikoj, en YouTube, Sami Chikoj Oficial, y en Instagram. Hasta la próxima. Dios les bendiga.